မႃႇထေႇ ဢၶၢၼ်းလူင် 3။ ၽွင်းယၢမ်းၼၼ်ႉ သြႃႇယေႃးႁၢၼ်ႇ ဢၼ်ပၼ်မၢင်ႇၵလႃႇပပ်ႉတိၸမ်ႇၼၼ်ႉ ပေႃႇမႃးၵႃႈၼႂ်းထိူၼ်ႇလႅင်ႉ ဢိူင်ႇယုတႃႉသေလႄႈ ႁေႃးတြႃးလႄႈဝႃႈ၊ မိူင်းၵၢင်ႁၢဝ်ၸဝ်ႈ ၸမ်တၵ်းတေပဵၼ်မႃးယဝ်ႉ။ ၶုၵ်းၸႂ်လႆႈမႆႈၸႂ်ဢပျတ်ႈလႄႈ ပိၼ်ႇၸႂ်သူတႃႉ။ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ လွင်ႈဢၼ်ပရေႃးၽႅတ်ႈ ဢိသႃႇယႃႉ ႁေႃးလၢတ်ႈဝႆႉ လွင်ႈၵူၼ်းၵေႃႉၼိုင်ႈလႄႈဝႃႈ၊ သဵင်ၸဝ်ႈဢၼ်ပၢဝ်ႇသႅင်ႇ ၵႃႈၼႂ်းထိူၼ်ႇလႅင်ႉၼၼ်ႉဝႃႈ၊ မႄးႁႅၼ်းသဵၼ်ႈတၢင်းပုၼ်ႈထႃႇဝရႃႉၽြႃးတႃႉ၊ ႁႂ်ႈသဵၼ်ႈတၢင်းသိုဝ်ႈလီပုၼ်ႈမၼ်းၸဝ်ႈ တၵ်းပႆတႃႉ။ ဝႃႈၼင်ႇၼႆၼၼ်ႉ ၶႂ်ႈဝႃႈ သြႃႇယေႃးႁၢၼ်ႇၼႆႉယဝ်ႉ။ သြႃႇယေႃးႁၢၼ်ႇၼႆႉ ၼုင်ႈၶူဝ်းၶူၼ်ၵလႃႇဢူၵ်ႉလႄႈ ဢဝ်သၢႆၼင်ႁတ်ႉဢႅဝ်မၼ်းဝႆႉလႄႈ ၵိၼ်မႅင်းၸၵ်းတႅၼ် ၵပ်းၼမ်ႉၽိုင်ႈထိူၼ်ႇၵူၺ်းဢေႃႈ။ ၵူၼ်းဝဵင်းယေႇရုသလႅမ်ႇ ၵူၼ်းဢိူင်ႇယုတႃႉ တင်းၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵႃႈတီႈႁိမ်းႁွမ်းၼမ်ႉယေႃးတၢၼ်ႇ တင်းသဵင်ႈတင်းလူင် ဢွၼ်ၵၼ်မႃးၸူးတီႈမၼ်းသေယဝ်ႉ ၽုၺ်ႇၼႄဢပျတ်ႈၶဝ်သေလႄႈ မၼ်းၵေႃႈ ပၼ်မၢင်ႇၵလႃႇပပ်ႉတိၸမ်ႇ တီႈၶဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၵႃႈၼႂ်းၼမ်ႉယေႃးတၢၼ်ႇဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈဢၼ်သြႃႇယေႃးႁၢၼ်ႇ ႁၼ်ၵူၼ်းၵိူင်းၽႃႇရိသႄး ဢိၵ်ႇတင်း ၵိူင်းၸတ်ႉတုၵႄးတင်းလၢႆၵေႃႈ မႃးၸူး ႁႂ်ႈလႆႈၶၢမ်ႇဢဝ် မၢင်ႇၵလႃႇပပ်ႉတိၸမ်ႇ ၸွမ်းပိူၼ်ႈၼၼ်ႉၸိုင် လၢတ်ႈတီႈၶဝ်လႄႈဝႃႈ၊ သူၶိူဝ်းငူးႁဝ်ႇၶဝ်ဢိူဝ်ႈ၊ ၽူႈလႂ်ပၼ်သတိတီႈသူ ႁႂ်ႈသူလႅၼ်ႈပၢႆႈပူၼ်ႉလွတ်ႈ ၽေးတၢမ်ႇၸဝ်ႈၽြႃး ဢၼ်တၵ်းၸီႇယႅင်ႇၼၼ်ႉ။ ႁႂ်ႈမၢၵ်ႇဢၼ်ၵိုင်ႇၵၼ်တင်း တၢင်းဢၼ်ပိၼ်ႇၸႂ်ၼၼ်ႉ မၢၵ်ႇမႃးတႃႉ။ ယႃႇပေထၢင်ႇဝႃႈ တၢင်းဢၼ်ပဵၼ်ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်း လုၵ်ႈလၢၼ်ဢႃႇပြႃႇႁၢမ်ႇ တေလႆႈလွတ်ႈၽေးတၢမ်ႇၼၼ်ႉ။ ၵဝ်လၢတ်ႈတီႈသူၸမ်ႉ၊ လုၵ်ႈလၢၼ်ဢႃႇပြႃႇႁၢမ်ႇ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ မီးတၼ်းၶူဝ်းဢၼ် ဢဝ်မၢၵ်ႇႁိၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉလႄႈ ႁဵတ်းပဵၼ်လႆႈဢေႃႈ။ တေႃႈလဵဝ်ၼႆႉ တႃမၢတ်ႇငႃၵႃႈတီႈႁၢၵ်ႈတူၼ်ႈမႆႉဝႆႉယဝ်ႉ။ တူၼ်ႈဢၼ်ဢမ်ႇမၢၵ်ႇမၢၵ်ႇ ဢၼ်လီၵူႈတူၼ်ႈၼၼ်ႉ တၵ်းလႆႈၶၢမ်ႇတၢင်းဢၼ် ပွမ်ႈပႅတ်ႈၸဵမ်ငဝ်ႈၸဵမ်ႁၢၵ်ႈလႄႈ တုတ်ႇၽႆးပႅတ်ႈၵူၺ်းဢေႃႈ။ ၵဝ်ပၼ်မၢင်ႇၵလႃႇပပ်ႉတိၸမ်ႇ တီႈသူလူၺ်ႈၼမ်ႉ ပုၼ်ႈလွင်ႈႁႂ်ႈၼႄပျႃးလွင်ႈတၢင်းဢၼ် ၶုၵ်းၸႂ်လႆႈမႆႈၸႂ်ဢပျတ်ႈၼၼ်ႉလႄႈ ၸဝ်ႈဢၼ်ၸႂႃႉမႃးပႃးလိုၼ်းၵဝ်ၼၼ်ႉ တၵ်းပၼ်မၢင်ႇၵလႃႇပပ်ႉတိၸမ်ႇ လူၺ်ႈဝိၺိၺ်ႇဢၼ်မူတ်းၸၢင်ႇၸဝ်ႈ ဢိၵ်ႇတင်းလူၺ်ႈၽႆးတီႈသူဢေႃႈ။ ၸဝ်ႈၼၼ်ႉ ထွတ်ႈမႅတ်ႈၼႃႇသေၵဝ်လူင်လၢင် ထၢၼ်ႈပေႃးၵဝ်ယင်းဢမ်ႇထုၵ်ႇယိပ်းၶႅပ်းတိၼ်မၼ်းၸဝ်ႈလႃးလႃး။ ၼႂ်းမိုဝ်းမၼ်းၸဝ်ႈၼၼ်ႉ မီးတႅပ်းဝီးဝႆႉလႄႈ တၵ်းလၢင်ၶဝ်ႈပိူၵ်ႇ ႁႂ်ႈၵဵင်ႈလီသႂ်လီသေယဝ်ႉ ဢဝ်သိမ်းသႂ်ႇဝႆႉ ၵႃႈၼႂ်းယွင်ႈၼႂ်းယေးဢေႃႈ။ တၵ်းဢဝ်မဵတ်ႉၶဝ်ႈႁၢပ်ႇ တင်းသဵင်ႈထိမ်ႈသႂ်ႇၵႃႈၼႂ်းၽႆး ဢၼ်ဢမ်ႇမွတ်ႇလႆႈၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈယေႇသု လုၵ်ႉသေဢိူင်ႇၵႃႇလိလႄး လူင်းမႃးၸူး သြႃႇယေႃးႁၢၼ်ႇ ႁိမ်းၼမ်ႉယေႃးတၢၼ်ႇ ႁႂ်ႈလႆႈၶၢမ်ႇဢဝ် မၢင်ႇၵလႃႇပပ်ႉတိၸမ်ႇဢေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ သြႃႇယေႃးႁၢၼ်ႇ ႁၢမ်ႈတၢပ်ႈလႄႈ တွင်းပၢၼ်ႇတီႈၸဝ်ႈယေႇသုလႄႈဝႃႈ၊ ၶႃႈၸဝ်ႈယင်းလူဝ်ႇၶၢမ်ႇဢဝ် မၢင်ႇၵလႃႇပပ်ႉတိၸမ်ႇ ၵႃႈတီႈၸဝ်ႈႁဝ်းတီႈၶႃႈဢေႃႈ။ ႁဵတ်းသင်လႄႈ ၸဝ်ႈႁဝ်းမႃးယွၼ်းၶၢမ်ႇဢဝ် ၵႃႈတီႈၶႃႈၸဝ်ႈၸိူဝ်ႉၼင်ႇၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈဢၼ်ဝႃႈၼင်ႇၼႆၸိုင် ၸဝ်ႈယေႇသုၶိုၼ်းလၢတ်ႈလႄႈဝႃႈ၊ ပိူဝ်ႈဢၼ် ထုၵ်ႇလီႁဵတ်းၸွမ်းတြႃးၸဝ်ႈၽြႃးၵႃႈမီးၼၼ်ႉလႄႈ တေႃႈလဵဝ် ပၼ်ဢၶႂၢင်ႉလူးၵွၼ်ႇတႃႉ။ ဝႃႈၼင်ႇၼႆလႄႈ သြႃႇယေႃးႁၢၼ်ႇၵေႃႈ ႁပ်ႉတုင်းဢဝ်သေဢေႃႈ။ ၸဝ်ႈယေႇသု ၶၢမ်ႇဢဝ်မၢင်ႇၵလႃႇပပ်ႉတိၸမ်ႇသေယဝ်ႉ ၼႂ်းမိူဝ်ႈဢၼ်မၼ်းၸဝ်ႈ ဢွၵ်ႇသေၵႃႈၼႂ်းၼမ်ႉမႃးၵမ်းလဵဝ်ယူႇၼၼ်ႉ ၵၢင်ႁၢဝ်ၽုၺ်ႇပိုတ်ႇပုၼ်ႈမၼ်းၸဝ်ႈသေလႄႈ မၼ်းၸဝ်ႈလႆႈႁၼ်ဝိၺိၺ်ႇ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢၼ်မီးႁၢင်ႈၽၢင်ၼူၵ်ႉတူႈၼၼ်ႉ လူင်းမႃးၸပ်းယူႇၵႃႈၼိူဝ်မၼ်းၸဝ်ႈဢေႃႈ။ သဵင်ၸဝ်ႈပဵၼ်မႃးၵႃႈၼိူဝ်ၵၢင်ႁၢဝ်လႄႈဝႃႈ၊ ၵေႃႉၼႆႉၸမ်ႉ ပဵၼ်လုၵ်ႈၵဝ် ဢၼ်ၵဝ်ႁၵ်ႉၼႃႇ၊ ၵေႃႉဢၼ်ၵဝ်ထုၵ်ႇၸႂ်ၸိူၵ်ႈၸႂ်ၼႃႇဢေႃႈ။ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။